Ku'lom naxirtijej wo' nituut na ar, je' na 5 años taq'aa' kirtijej wo' ru', maj re' wo' ti wili qak'acharik wii' niwil, ti wili qatijej wii' qatuut qajaaw. Re' hoj aj Tactic, re' keem ti nqatijej. Re' kikamaj taqe aj Poqomchi'. K'aleen taq, yu'naak naqatijem i rijohtesjiik i chiim po't. Yu'naak naqatijem ruq'inariik, peet naqasotom ru', ki'ib' wach naqa'nam. Noq xa jenaj, ma' kow ta nelik, chi ki'ib' wach i qanooq', entonces chi je' re' kow nelik i qapo't. Yu'naak naqakotom nah qach'ehk ru', chi ki'ib' wach i qanooq' naqa'nam reh chi je' re' kow nariliik i qapo't. Re' qanooq' wili lana rib'ihnaal, re' nqakoj reh wi'k chi ma' ne ta rib'an putz' putz' wach nelik i qakeem. 13 ch'ihl i qachiim po't, 18 reh qapiim wach. Naa naqakotom i ruwa' qakeem, je' rikab' noq wilik qixq'uun, nqayew reh chi nerikot i ruwa' qakeem, chi je' re' nqajohsaj lom chiwach i q'iij. Je' wo' ruwa' qakeem, ka'kab' wach ruwa' qakeem. Chi eliik wach najtiil nerikuy ruuk' ha' wilik naqajohsam chi ruchiim, je' wo' chi ruwa' keem. Ixib' koot naqaye'em chi ju' chee', chi je' re' ma' ne ta nchej wach i qanooq' reh ruwa' qakeem. Naqakojom i qab'uuch, nariliik wach q'aaq' naqatz'ajam wach, pues naqake'em wach kaab'. Chi riij i re' naqakojom pan xoht. Chi riij i re' naqakojom reh qanooq', naqajohsam qachiim po't. Chi je' re' naqamuh'aa' reh qanooq' chupaam chi nerichop i wi'k chi korik, entonces naqakojom yu'naak. Xa ma' najt taj, xa 1 hora naqayeew wach q'iij. Chi je' re' naqajohsaj aj re' qakeem chi ma' ne ta nsuq'unik paam, qayejaab' wo' chik. Xa ne qayeew junk'aam oq nah k'ahaam, chi je' chi riij i re', ku re' aj ne qakoj riij chee' re' qanooq'. Noq chiqik chik i nooq', entonces naqakojom wach chee', naqakojom taqe ruche'el chi ne nkorjik. Naqakojom wach tz'ulub', tz'ulub' ti nqaq'or i hoj. Yu'naak naqakojom wach takaab', yu'naak naqakojom ruche'el chu'nchel, naqakojom ihq'b'al keem. Re' rukorjiik eh ruk'tik wach ruwii' ruk'achariik jeno'q tinamit q'oreel reh chi jariik nkikamaneej wach taqe raj k'achareel. Re' taqe reh reh wach kikamanb'al nkojarik eh ntihqik pan ju'jun chi tinamit. Re' re' jenaj kamanik je' ruuk' ncholjik pan paat eh pan komonil kuuk' tuutb'ees eh ajawb'ees oon aha' wach keh. K'ahchi' nitusum wach chi ma' ne ta rujot' riib' i nah rooq i po't. Noq ma' ntusaar ta wach, más q'e' rujot' riib', más b'orb'or rib'an. Nkojom mayu' chohko'y. Naak re' noq nqab'ak' i qaq'iin, entonces ar nqachej, nqakoj i qachohko'y pa riye'aab'. Entonces ju'jun chi naq'wach i nooq' njohtik, re' re' nqakoj pan chohko'y. Ma' kurman taj neqo'ooj pan tijinb'al reh rutijiljiik, iraaj ruq'orom chi ma' tokoom ta chalinaq taqe i kamanik wili eh ru'um aj re' xtil qeh iraaj ruq'orom. Je' re' noq wilik ratob'il rub'anariik taqe chu'nchel i re' ru'um chi ruman i qana'ojb'al. Yu'naak nantik'ar tusariik wach i reh k'ahamb'al. Yu'naak ho'taq nqakoj pan ho', chi ka'kab' 10 chi naq'wach. Re' wili reh k'ahamb'al chi narichopom riib' i qatz'uluub'. Re' taqe wili pan xilak i ho'taq, ar naqaxit'im i qak'ahamb'al chi ne nqab'ak' aj re' qakeem. Yu'naak qaqasaj jenaj i tz'ulub' xa wilik xqab'ak' wii', entonces yu'naak re're' narikahnik chi narikojom ri'ijb'al keem. Yu'naak naqakojom i qakemaab'. Yu'naak naqakojom riwa' qakeem. Yu'naak naqahelem wach chi je' re' narichop riib' i ripimiil. Yu'naak naqach'eyem aj re' riwa' qakeem. Yu'naak waqiib' naqakojom chi je' yu'. Ruuk' i ch'ikb'al wili naqak'ixem wach chi holohik nenelik i pa rooq i qapo't. Nansutem johtoq nkeem. Je' wo' chik, nik' wach xnib'arej pan peet, je' wo' chik re' nanb'anam reh yu'naak. Re' xnib'arej xooj pan naah, re' yu'naak, re' chik ayu' ntiq'aam wo' chik reh. Jo' taq wo' chik naniye'em je. Yu'naak, kurman chi naqatusum wach i qanooq', ma' chi rib'an leech', rib'an ma' piim ta juntar, wilik pech riyew riib' ripimiil chi juntar, ma' nqaaj ta je' re' eliik wach i nooj i qanooq'. Re' taqe chi jariik nqatiq'aa' je' rukab' taqe ak'al xun, ak'al xoht, ak'al xuut, ak'al kulk, tz'apaab' naah xun, k'ahaam, chiim, aab', ya'l, mesb'al, chakach, pohp, tz'aqaj xaan, b'anaj keem, b'anaj sehk, korb'isanik paat, re' chu'nchel na'ojb'al wili kikamaj eh to'b'al keh taqe qatinamiit pan kik'achariik. Naak nqasaj, aha' wilik xnub'ak', nik' wach xnub'anej reh taxaaj, re' xnub'anej pa ri'sil. Naak nantiq'aa' rikojariik ruwa' wo' chik. Yu'naak 10 ruwa' naqakojom ayu', noq mas nim i pa rooq ma' holohik ta wo' chik rib'an, re' xa manlik 10 ruwa'. Yu'naak ru'um chi k'isiin i panaah xqayeew, ru'um xa ho'oob' ruwa', ru'um wilik ye'aab' reh noq nkuxik i ch'ikooj. Chi ma' ne ta nqak'axkilej i qach'ikooj. Naak ntiq'aa' ritusariik i chiim. Naak nankojom jenaj chee' ayu' chi ma' ne ta nyoj, aha' wilik k'ahchi' nutusum wach i riyejaal reh chiim. Xa chipaam, xa chipaam i nuchop chi nerib'ak'ej riib'. Ruuk' i wili xik'acharik chaloq wii' taqe i qamaam qati't najtir chaloq q'iij eh re' wo' wili kik'acharik wii' taqe i qatuut qajaaw yu'naak chi q'iij eh sut ye'aab'. Re' taqe aj Poqomchi' wilik kikamaj eh kitz'a'nb'al xtil keh, xa nkitiq'aa' i chib'ih jariik nkamanik keh pan kiyuq'ul. Naa naqakojom xikin qakeem ma' chi ne rijot' riib' i wach. Naak, q'aam rikojariik i yu'. Ho', la' chik ar. Ma' je' ta rikab' i ruchohko' i wili i yu', nim paam i yu', ru'um narib'ak'em riib'. Rikab' yu' hi, narib'ak'em aj riib' re'. Suq chik noq nokik aj re' kemab' re', noq nim paam i wili, pero noq k'isiin ma' ne ta nik'ik i rikemab'il. Je' wili k'ahchi' rijohtik johtoq i chiim, chiim po't nkorjik, ta je' wili k'ahchi' rikorjiik. Wili xa ho' taq i chiim, ruyijq'aal i chiim naqakojom ru'um narokiik i ch'ikooj cho chinaah. Naqakohlaaj i ch'ikooj, y ho' taq wo' chik ruwa' chinaah chaloq, teew wo' chik qatohq'aa' i aj re' chiim. Re' keem nb'anarik pan rutinamiit Chi B'aatz'. Najtir chaloq q'iij kanamaj i kamanik wili keh taqe tuut eh ixq'un. Re' taqe tuut eh ixq'un ki'okik chi keem eh nkitik'aa' rukemjiik i po't. Aha' nkikoj chi riwach taqe i ruch'ikojal, je' rukab' re' keej, kaway, k'iix, roonxox, ikom, riij kulk, tz'ikin, b'ak'imaj xaq k'iib', pa'lik arco, xa reh reh wach jutz'ub' eh re' taqe po't nkorjik reh reh kiwach. Wilik chiim po't, piim po't eh re' kamanik wili nk'uhtjik keh taqe q'ahxoq reh chi ma' ne taj nsahchik wach. Pan qayuq'ul Poqomchi' nb'anarik i keem pan tinamit Chi B'aatz' eh je' wo' hoq ar Tamahun. Re' taqe po't kikorjik pan ju'jun chi ye'aab' nkojarik eh nk'ayjik pan tokoom chik tinamit, je' rukab' pan kiyuq'ul aj Poqomchi' eh aj Q'eqchi'. Re' wili taqe i kamanb'al nkojarik reh keem: q'imb'al, takaab', ch'ikb'al b'aaq, ihqb'al keem, tz'ilub', suub', chohko'y, kemab', nooq', xikin keem, ruwa' keem. Re' wahb'al q'aaq' i 11 xilak. Noq nkuxik i wahb'al q'aaq', ho'oob' nqakanaa' chinaah eh ho'oob' wo' riwa' i chiim eh ho'oob' wo' noq nch'iklojik i arco. Eh je' wo' re' i kixlaan, i kixlaan xa 10 xilak xnib'an, eh chi ma' tehlik ta wach. Je' wo' chik i k'isa ixoq wili, 10 wo' hoq pan taq xilak nkanaa'. Eh ayu' xu'an i yejaal, nutiknajej wo' chik, como tokoom i pan tiknaaj, tokoom i pan johtik. Nik'uh noq tohq'ik, je' wo' chik re' narilik, yu'naak nanuch'ikaam, re' wo' chik i wahb'al q'aaq', nkuxik i wahb'al q'aaq', re' chik i chiim nanikojom, eh chi je' re' nawesam. Re' hoj qayuq'ul ayu' i Tactic, re' keem ti nqatijej, wach ma' kichol taj, eh ne rib'an chi ne nkitijej, eh ne wo' hoj rib'an chi ne nqak'uhtaaj keh, noq nkaaj kitijem, nik' pa' wach nkaaj, mi t'oroor wach, mi chiim po't, ne wo' rib'an chi ne nk'uhtaaj keh. Eh kurman wo' hoj chi ne nqakem i qapo't ru'um i yu'naak riq'ijil qajawriik hoj chiwach i 8 rib'eeh i marzo. Hoj nsuqb'ik qak'ux ru'um je' rikab' noq nqakem i qapo't, eh ne rib'an chi ne nqakoj, eh ne rib'an chi ne nqak'ayej. Qojq'orik wo' chi riij taqe k'ahchi' kik'ihiik, ru'um re' yu'naak q'e' más i nkikanaa' je' wulu' rikojariik i qapo't. Re' qapo't kanimaj chaloq chi najtir cho q'iij, ma' ne ta rib'an chi xa nik' wach ne nkikoj. Yu'naak que si kikapaaj ta naq chi riij taqe q'ahxoq chi ma' ne ta nkijal wo' chik kiso'. Eh ki'an ta naq seguir kojariik kipo't. Rikab' niq'or, mi xkitijej, ne rib'an chi ne nkikoj, ne rib'an chi ne nkik'ayej, xa je' re' nqa'n hoj chib'aan i qakeem. K'aleen taq, re' b'ihnaal hin, hin Elvira. Pajwil Chicamán. Pak' leh. Re' naj chi pohp. He, re' naj chi pohp, k'axik wo' na neel loq on kiib' q'iij, on ixib' q'iij, on kijib' q'iij nooj loq wii' ru'. Nooj nsik' noq tz'e'n nooj wiin, y según q'iij, witz'aq' q'iij, y xa 8 día. Ma' tehlik q'iij, y nooj toq 20 día ru'. Wi' pak' maj i wach pan taq piim na ar. Yuhb'aach pan taq piim wo'. Re' ti pohp ntijem wach. Re' ti pohp, pero k'axik wo' naneel loq pees, ma' re' ta ti nb'an loq ruuk' jun k'ahaam. Je' re' nb'an reh, naj ntik joq, naj nooj taq ma johtik. Re' pohp yu'na, nkitoj taq yakool, 15 nkitoj. Waraat tz'aqel lu', re' ti yu'na k'ih tz'aaq, nqik' nooj taq wii' lu', nqik' tz'aqel. Re' ti yu'na wo' saqb'ih mahnik' tz'aqel lu', pero re' wo' ti 15. Oho, ku hin wo' nakorloom, naxirtijej wo' ntuut na ar, hin 5 años taq'aa' kirtijej wo' ru'. Maj re' wo' ti wili qahk'acharik wii' niwil, re' ti wili qahtijej wii' qatuut qajaaw. Ma' til wo' chik kichol aj uk'ux yu'na, maj re' chi pan taq sukwera chi keeb', i wu' rib'an wo' nkichop wo' no' keh, nkichop wo' no' keh. Je' ru' estudio chi nkitijej ru', pero hoj ma' je' ta tiqil ri escuela, je' ru' ti wili qachop wo' qapoh po'. Pero ayu' pan qayuq'ul hoj, xa k'ihik chi wii' hoj, jumaj wo' kichol poh po', pero re' chi chi' k'ih yu'na xa ma' til ta chik más nkaaj. Re' ka'n hoj, re' wo' ti qahchol wo' cho, re' wo' ti chi' wo' qak'uhlik wo' taq b'eeh. Chi' taqe yu'na, lik wo' kib'ooj ta chik aj pak' kich'iil, je' re' chi ma' eta chi nka'n poh po'. Maj ku pan taq piim cho niwil. Ku najt taqe cho pak'. Qojq'oroq chi riij re' korsanik poh eh mesb'al. Re' najtir. Ho'lik wo' kuuk' yakool wo' taqe ru'. Yu' nk'uu' kik'am ayu', ano, nqak'aj taqe pan k'ayb'al. Wila ju' najtir q'iij nokik k'ayb'al ar. Xa ar wo' ti ru', pan tinamit wo'. Ruuk' qahpon wo' cho najtir. Re' yu'na ma' je' ta chik qahb'ooj ar. Re' chi nim apohp nab'anam, rik'am kiib' docena, oxib' docena. Re' t'uch rik'am wo' docena ru'. Según pak' maj lik chi wachaam, maj lik kuk' taq wo' ti nqaraq cho. Wi kuk' taq ti, k'ih wo' nqakoj wo'. K'ih wo' ru'. Kiib' ti kuuk' waj ux, naj ti wak'uun, naj ti wixq'uun. Kiib' ti riwak'uun wuuk' keh raj niq'ab' lik ayu' yu'na ru'. Wixq'uun pan sijik wilik ru', kijab' taqe rah ru'. Kijab' t'uch rah ru', waqiib' ti taqe wihmaam, waqiib' ti taqe. Re' rukamanjiik wach i ye'janik pohp, nimaq mesb'al, kok' mesb'al eh wahb'al nb'anarik ar chi kixilak taqe i qas qachaaq' aj B'elejeb' Juyuub'. Wilik nkikorsaj reh pan kipaat eh je' wo' reh ruk'ayjiik pan taq tinamit Kaqkoj, Munchuh eh Chib'aatz'. Chi unchel i wilih nkorjik ruuk' i pak' re' nk'ihik pan tz'a' laj yuuq' chi' Xooy. Pohp nqakoj chi qayokaab'. Je'. Lik naq sa qachoch chi loq', k'ih tz'aaq taqe, k'ih tz'aaq taqe, xa nqatz'aq ti qeh. Re' b'anaj k'ahaam oon b'ark. Re' kamanik ruuk' i sajkiih nb'anarik pan ruyuq'ul i tinamit Kaqkoj eh Munchuh. Ruuk' rukamanjiik wach i sajkiih nb'anarik i b'ark eh ruuk' i wilih nkorjik reh reh wach k'ahaam. Ruuk' i k'ahaam nkorjik i ya'l, chiim, aab', pitan, toy k'ahaam eh je' wo' ihqb'al reh keem. Re' ya'l nkamanik reh yak, ihqb'al jal, k'amb'al tz'iin pan ju'jun chi tinamit reh qayuq'ul eh je' wo' pan tinamit Paxiil. Ch'it npaak', nu'b'et anooj chi yo'. Kikorsjik wo' reh reh wach k'ahaam je' rukab' nkojarik reh b'ak'b'al eh ihqb'al sii', b'ak'b'al waakax eh wilik wo' rukamaj i nimaq k'ahaam pan ju'jun chi tinamit. Nyak'ol loq, nyak'ol taq loq. Qohq'oroq chi riij i b'anaj chakach. Re' korsanik chakach nb'anarik pan tinamit Munchuh, ar nkiyehq'aa' nimaq chakach eh kok' chakach. Re' nimaq nkamanik reh k'ayb'alinik, reh k'amb'al k'aay oon kiloq' taqe i tuut. Nkamanik wo' chi reh k'olaab' ixiim, jal eh kinaq'. Eh re' kok' chakach oon almuul nkamanik xa reh ye'aab' wi'k. Qohq'oroq chi riij rukorsjiik xun eh ikom ruuk' ak'al. Re' rukamanjiik wach i loq'laj ak'al nb'anarik pan tinamit Munchuh eh je' wo' pan ju'jun chi ye'aab' reh i qayuq'ul Poqomchi'. Re' xtil nkikorsaj ruuk' ak'al re' ikom, ruye'aab' ha', re' emeel reh b'uuch, xun reh k'uxb'al eh je' wo' k'atb'al poom. Ayu' hin asanaq xahk'ihik chi wii', hoj k'axik wo' soob'. Ku naas nchaal qacosa. Maj re' yu'na maj xook chik taqe cho b'eeh ru', xa ma' k'axik ta nank'ul pa' b'ih nqaaj ru' Santa Awa. Qahb'ooj, nki'ooj wo' winaq ru', nooj wo' wajaaw pan tinamit, oon chi kaman pa' wo' nooj loq ru'. Aron yu'na maj xa pan qaye'aab' chi nqaraj metz' oq pa' jaar nqaaj. Xook cho b'eeh, nk'uch chi loq qeh, re' najtir maj chi aqis qahb'ooj chi kaman, chi qahb'ooj pan tinamit wo'. Naj wo' q'iij qahpon wii', xa chi qooj ti nqa'n jaru' niwil. Ma' je' ta xqalow wach escuela hoj qahk'ihik cho. Janaj wach más keh cho escuela. Pak' ru', pak' paat najtir, pak' xahk'ihik chi wii'. Yu'na kijal wach maj tokoom chik qapaat. Xa nkimol wo' kiib' ru', kik'uu' wo' luuj taqe qaka'jaaj chi b'anoj paat. Sook wo' ti qapaat ru', xa nk'uu' ka'n qeh ru'. Peyjik wo' nq'oraaj ru' jun q'iij kipeyjej, je' re' peyjik wo' ru'. Je' wo' re' tik nka'n. Ta yu' re' yu'na ta chik. Xa nka'n chik naq kitik chi je' re' ru'. Tik wo' rikoj cho rimoos, por moos chik taqe ru', ma' re' ta chik taqe tajaar ru'. Ta ha', re' jab' nqik cho ru' rik'ul qapaat, je' ta re' k'acharik nqa'n, ma' je' ta elik qahaa'. Je' cho re' elik cho ha' por chi naht cho k'ih nooj ak'am. Ala wo' kiin qak'ux ru' maj nqaaj jeno' qasantaaw maj re' wili nqak'ux niwil ma' eta ti loq'b'ik cho tinamit, he. Ma' eta ti loq'b'ik. Je' ru' xa ma' til ta wo' rik'ul qawach ru', pero je' ta re' nkitoj cho yakool.